بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله وأستفتح بالذي هو خير. Хьалха сайга, юха шуьга весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла, субхьанаху ва таӀала. АллахӀ Дела шех кхерачаьрца а, шена муьтӀахь болчаьрца а ву, Дала царах дойла вай. Къамелах вайна ма-хаара гӀолинарг АллахӀ Делан дош ду, Делан дош дӀадолор ду вай, вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах! Муъмин нахе кхайкхам беш АллахӀ Дала боху: اتقوا الله, Делах кхоьруш хилалаш шуна. وقولوا قولا سديدا, хаза дош, бакъ дош, нийса дош, дика дош олуш хилалаш шуна. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. АллахӀ Дала дика Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, къиношна гечдийр ду шуна. ومن يطع الله ورسوله, АллахӀ Далла, субхьанаху ва таӀала, Делан элчана, Ӏалайхи ссалату вассалам, муьтӀахь хилларг, цо ша шена кхана боккха толам баьккхина шуна, Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, цуьнан цӀерашха Ар-Рахьман, Ар-Рахьим ю. Къинхетаме верг, къинхетам беш верг. Ар-Рахьман аьлча сифату зат ю иза, АллахӀ Делаца даиманна йолуш йолу, цкъа цунах къаьстар йоцуш йолу, даиманна къинхетаме ву-кх иза. Ар-Рахьим аьлча и къинхетам беш ву иза шен халкъана. ХӀокху дуьнен чохь массо а халкъана къинхетам беш ву иза. Уггар боккха къинхетам АллахӀ Дала хӀокху массо а халкъана, хӀокху мел долу адамна хӀокху дуьнен чохь бинарг, сийлахь волуш волу пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, ваийтарца бина бу иза. Иза пайхамар тӀе, Ӏалайхи ссалату вассалам, шен дош доссадарца бина бу и. И къинхетам АллахӀ Дала массо а халкъе дӀакховдийна бу, делахь а дуккхачу наха къобал бина тӀелаьцна бац иза. АллахӀ Делан къинхетам биъ бу. Уггар хьалха вай ма-аллара Ар-Рахьман ву иза, массо а хӀуманна къинхетам беш. ХӀара Къуръанна АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة. Ар-Рахьма аьлла, къинхетам бу аьлла хӀара. Иштта пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Массо а Ӏаламашна къинхетаме ваийтина ву хьо. ТӀаккха шен ялсаманенах къинхетам аьлла АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. И ялсамане яккхархьама, и къинхетам баккхархьама, хӀокху дуьнен чохь болуш болу ши къинхетам кхочушбан беза вай. И ши къинхетам вайна баийтина болуш волу къинхетаме волчу АллахӀан муьтӀахь хила. И ши къинхетам хӀун бу? Вайна АллахӀ Дала доссийна долу Къуръан ду, шен къинхетаме ваийтина волу пайхамар тӀе, Ӏалайхи ссалату вассалам. لقد من الله على المؤمنين, боху АллахӀ Дала. АллахӀ Дала совгӀат делла шуна, боху, муъмин нахана. إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم. Царах волуш царна геланча, элча ваийтарца. يتلو عليهم آياته ويزكيهم. АллахӀ Делан аяташ доьшуш, диканиг, хаза гӀиллакх, хӀокху бусалба динехь муха хила веза, уьш кхиабеш, ويعلمهم الكتاب والحكمة, и Къуръан царна Ӏамадеш, иштта шен суннат царна Ӏамош, وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Цул хьалха билггал долуш долу тиларчохь бара уьш, боху. И пайхамар, алейхиссалату вассалам, варца Аллаха Дала нуьре дехна ду вай. ХӀунда аьлча, «قد جاءكم من الله نور», боху Аллаха Дала субхьанаху ва таӀала, «وكتاب مبين». Аллаха Делера нур деана шуна, иза Мухьаммад пайхамар ву, саллаллаху алейхи ва саллам, «وكتاب مبين», билггал долуш долу. ХӀокху дахарехь вай дан дезаргий, вай дан ца дезаргий, ша дерриге вай дахар ирсе дийр долуш жайна доссийна ша шуна, боху. Дуккхачу нахана, бусулбачу нахана, цхьа жима Ӏехабелла бу дуккха нах. Муха Ӏехабелла уьш? И Аллаха Дела къинхетаме ву аьлла, цуьнан къинхетам тӀе а тевжина, ша дан дезарг дицдаларца Ӏехабелла бу уьш. Аллаха Дала лардойла вай и санна Ӏехадаларх. Муьлхха хӀуманца бехкам бу-кх. Аллаха Дала субхьанаху: «إن تنصروا الله ينصركم», боху, аша Далла гӀо дахь, Дала гӀо дийр ду шуна. Бехкам хӀоттийна. Аллаха Делера вайна гӀо хилархьама, Далла гӀо дан деза вай. Далла хӀун гӀо до вай? Дала бохург дар ду иза. Цигахь лууш дерг цунна муьтӀахь хилар ду. «ومن يتق الله يجعل له مخرجا», боху. Махража хӀокху дуьненахь цхьа тӀехӀоьттина долу хьолан аьтто бийр бу, хьанна бийр бу? «ومن يتق الله», Делах кхеринчунна. Ткъа и Делах кхоьруш хилар бехкам бу. Цу кеппара цхьа шеко яц Аллаха Дела къинхетаме хилар. Бусулба стаг, Дела цхьаъ веш волуш волу муъмин стаг, цӀиллиг ву цкъа Дела къинхетамах дог дилла мегар дац. Мел гӀо ша валахь, далахь а, и къинхетам баккха гӀорта, и къинхетам хьакъ долуш хила гӀорта дезаш ду вай. И къинхетам Аллаха Дела хиларан цхьа дийцар ду, цхьа жима кӀант, жима кӀант вац, воккха кӀант ву иза, далахь шен нанна жима ву-кх иза даиманна. И леш волуш нана хилла-кх цуьнан тӀехӀоьттина йоьлхуш. «Хьо хӀунда йоьлху?» аьлла цо шен ненега. «Хьуна хьалха дӀахӀоьттина, суна хьесап деш ерг хьо хилча, ахь шех къинхетам бийр бацара?» аьлла. Ва дера бийр бара, боху нанас, муха бийр бац шен доьзалхочух къинхетам? Хьол а къинхетаме волчу Аллахан дуьхьал воьдуш ву-кх ша, аьлла. Цхьа шеко яц Аллаха Дела субхьанаху ва таӀала къинхетаме хилар. Далахь, вай ма-аллара, и къинхетам баккха гӀорта дезаш ду вай. Аллахера гӀо хилар вайн бехкам хӀоттабарх терра, и къинхетам хиларна хӀоттийна Аллаха Дала бехкам. Муха хӀоттийна, мичахь боху Аллаха Дала? «والمؤمنون والمؤمنات». Муъмин стегарий, муъмин зударий, боху. Вайна ма-хаъара, Къуръан чохь муъминун аьлла божарий хьахинехь, зударий хьалаваьлла цу юкъа богӀуш бу. Далахь хӀоккхахь зударий къастийна, и хьаолуш долу хӀума коьрта хӀума вайга долу дера. Вайга массаьрга тидам яйтархьама. «والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض», боху. Вовшийн гӀоьнчий бу уьш, вовшийн гергара нах бу уьш. Муъмин стегарий, муъмин зударий. Вай долуш долу гергарло муъмин нахаца юкъахь вовшийн хила дезаш ду, боху цо. ХӀун ду вай гергарло? «يأمرون بالمعروف», диканиг де олу вай вовшийн, «وينهون عن المنكر», вониг ма де олу вай. Вай уммат уггар гӀоле уммат хилар бехкамашах бехкам бу иза, вай диканиг де алар, вониг ма де алар. ХӀунда аьлча, кхечу аятехь: «كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر», боху Аллаха Дала субхьанаху ва таӀала. Уггар гӀоле уммат дара шу, нахана Аллаха Дала субхьанаху ва таӀала даийтина долу. Вай гӀоле хилар хӀун бахьана ду? Диканиг де аларций, вониг ма де аларций. ХӀоккхахь диканиг де олу цара, вониг ма де олу цара. «ويقيمون الصلاة». Аллаха Дала шега дӀахӀотта де аьлла долу ламаз, кхачам болуш ламаз деш бу уьш ша, «ويؤتون الزكاة». Аллаха Дала шайна фард дина, амар дина, тӀедиллина долу закат дӀалуш бу уьш ша, «ويطيعون الله». Аллахьан муьтӀахь бу уьш. «ورسوله», Аллахан элчанна муьтӀахь бу уьш. Бехкам бу. Аллахьан муьтӀахь ду вай, элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьа долуш муьтӀахь ду вай, царна хӀун хир ду? «أولئك سيرحمهم الله». Царна Аллаха Дала къинхетам бийр бу-кх, боху. «إن الله عزيز حكيم». Бакъ Аллах Дела Ӏазиз ву, Ӏазиз бохург, ша цхьаммо эшор воцуш, ша массо а эшош верг ву иза. Массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву иза. Цхьаллиг вара цхьанна Далла дуьхьал баккха ницкъ бац. Цундела Ӏазиз ву иза. ХӀоккхахь Ӏазиз хӀунда боху АллахӀ Дала? ХӀара хабар вайна хьадеанарг мила ву? Мухьаммад пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а Ӏаламашна къинхетаме ваийтина волу Делан геланча. Вай, масалан, дуьненан масал далича, масалан, дуьненан паччахьо цхьана къоманна тӀе шен геланча вахийтича, ша бохучунна уьш тӀебало. Нагахь санна и паччахь Ӏазиз вацахь, Ӏазиз бохург хӀун дара вай? Ша массо а эшош, ша цхьаммо эшош воцург. И иштта и вацахь паччахь, вукху тӀебаьхкийтина бу шена и геланча тӀебахка ваийтина болу иза наха, цо бохург дийр дац. Делахь ша Ӏазиз ву хьуна, боху АллахӀ Дала. Ша Ӏазиз ву, аша нагахь санна ша бохург доккху, ша бохург шуна хьикмате ду шуна, дика а ду шуна, къинхетаме ду шуна. Нагахь санна аша ша бохург ца доккху, тӀаккха ша шуна бекхам бийр бу шуна бохург ду иза. Ва иштта хиларх Дала къинхетам бийр бу вайх. АллахӀ Дала шен къинхетам бечарах дойла вай. Кхана лечу къематденахь а АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, вай массо а иза махьшар майдане дӀагулдича, иза халонашкахь вай хьалха кӀирнах ма-аллара, и къематден йолуш йолу халонаш гуттар а хала, гуттар а нах холчохь хир болуш хьал ду иза. Иза хьолехь а вай Мухьаммад пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, вовшах кхетар долуш цхьа меттиг ю. Ал-Хьавд аьлла цо, موعدكم الحوض, ал-Хьавд, вайна шен беркате куьйгаца хи малор долуш йолу меттиг ю иза. Делахь цу хьокъехь Делан Элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам? «لقد من الله على المؤمنين، أي فإنهم يأتون غرا محجلين», боху. Ай, ламаз эцар асар вайна тӀехь долуш, цуьнца вай къестар долуш, шен умматех ду-кх аьлла, цу кеппара дӀагӀур ду вай боху. «وأنا فرطكم على الحوض، ألا ليذادن رجال عن حوضي كما يذاد البعير الضال». Делахь цхьаболу нах леллан дӀабохуьйтур бу боху, иза тӀебохуш болу малайкаш лоллур бу уьш, эмкал, къахкелла йолу эмкар лалларх терра. ТӀаккха пайхамар эр ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «ألا هلم، إنهم قد بدلوا بعدك، فأقول سحقا سحقا». Шен умматах бу уьш, уммати, уммати аьлла, шен умматах бу аьлла кхойкхур бу цо уьш, делахь малайкаша: «Хьуна ца хаьа, хьо дӀавеллачул тӀаьхьа цара хӀун дина?» ТӀаккха пайхамар: «Сухькан, сухькан», эр ду цаьрга, ай, буӀдан, буӀдан, гена довла шена аьлла. ХӀокху хьадисехь лууш берш дуккха нах бу. Уггар хьалха кху юкъабохуш берш муртадаш бу. Цхьа акха Ӏарбошах шаьш иман диллина бу аьлла, пайхамар дӀавеллачул тӀаьхьа динера дӀабевлла хилла уьш. Уьш шу боху цу юкъа, тӀаккха цу юкъабохуш берш хӀокху динехь да доцуш, керла хӀума юкъадохуш шен дегӀан лааме хьаьжжина хаварижаш а, шиӀиташ а, и санна берш боху хӀокхе, цхьаболчара ахьлул кабаир, даккхий къинош летош берш боху аьлла хӀокхе. Даккхий къинош летош, АллахӀ Дала ма де бохушехь, риба хуьлийла иза, зина хуьлийла иза, къаркъа хуьлийла иза, нехан хьакъан тӀекховдар хуьлийла иза, я и санна долу кхин даккхий къинош, дас-нанас бохург ца дар хуьлийла иза, ламаз дитина шен малуъ лелаш хуьлийла иза, уьш ша дерриге да а деш, тӀаккха АллахӀ Делан къинхетаме вара баьхча нийса хир дац вай, хӀунда аьлча иза меттехь сухькан, сухькан аьлла, буӀдан, буӀдан, гена довла аьлла вайга эр долу дела. АллахӀ Дала и аларх лардойла вай. ХӀокху дуьнен чохь вайна къинхетаме ваийтина волуш волу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан тӀаьхьа дозуш вай хилахь, вай дегӀан лаамаш Ӏадда а дитина, Делан Элчано муха боху те, Делан Элчано хӀоккхахь хӀун динера те, Делан Элчано хӀоккхахь хӀун аьллера те бохуш, хӀунда аьлча вай дахарехь массо а хӀуманна масал ду вайна иза. Муьлхха а хӀокху дахарехь хӀума вай хьалаьцча, масал ду вайна. Иштта цуьнан тӀаьхьа а дозуш, АллахӀ Дала бохучун тӀаьхьа а дозуш, Къуръан тӀаьхьа вай хилахь, тӀаккха АллахӀ Дала ша къинхетаме хиларан терра, шен къинхетаме ялсамани чу дохуьйтур ду вай. Амма вай иштта ца хилахь, тӀаккха вай хьал дика хир дац. АллахӀ Дала и къинхетаман тӀаьхьа дозучарах дойла вай. Къаьсттина хӀокху батта чохь тахана вайна дагадан дезаш хӀума ду иза, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чу ваьлла бутт бу хӀара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Далла дуьхьал вахана болуш болу бутт бу хӀара. ХӀокху баттахь вай дагадаийта деза и суннат. И суннат дендан гӀорта деза вай. КӀез-кӀезиг и дендеш, хӀора дийнахь кӀез-кӀезиг хӀума тӀе а лоцуш, вай иштта дӀадан гӀортахь, цу тӀехь вай марзлахь, Дала и къинхетам бийр бу вайх. والحمد لله رب العالمين.